Shvngpè kaq svng pà mvrá dini tá lúnshìlv́m gvray mòngkà nø Yohan lega tiqtot 35 cì kèní 42 cì høq íe. Táì nø vdè nònggùn lushìlv́m wàí Yesu koqcv̄n nv̀mlat gòòe. Mèpvng ni taq rá Yohan nø ang koqcv̄n vní pè nvng rip lúng ngàí Yesu dìv́m we svng yv̀ng bǿà nø èyv̀ngshó gvray àng vyàcè a lòe. Koqcv̄n wepè nií Yohan shø̀nkà tá bǿà kvt angnií Yesu mèpvng cv̄n bǿà. Yesu wurposhì nø angní lvngàí cv̄n naq nà we svng yv̀ng bǿà kvt nànií pà èláshìe ma a lòe. Angní lvngàí Rabeá, nà kayv́ng èv̄le ma a lòe. Rabe wakà nø shvrà wakà íe. Angí angní lvngà svng èdì yáshì nø èyà ngaqshó a lòe. Angní lvngàí cv̄n naq nà nø ang kayv́ng v̄l we yv̀ng bǿà. Wervtø̀ nø tvne nv̀mtvl vbì nàyì íá mì rvtø̀ weni nø ang nvng tiqdø v́l dv̀ng wae. Yohan kà tá bǿà nø Yesu svng cv̄n bǿà pèní tiqpè nø Simon Peter angnv̄m pè Andrew íe. Yapèí angnv̄m pè Simon svng vzv̀ng lá lún bǿà nø ang svng ní lvngàí nø Meshia svng lá lún bǿshà a lòe. Meshia wakà nø Kristu wakà íe. Angí Simon svng Yesu yv́ng shø̀lá nà Yesuí ang svng dvjaqò sórí nà nø Yohan angcè Simon èí we Kefa tǿlv́m èí lònge a lòe. Kefa wakà èlíngò nìnø Peter wakà í nø lúng wakà íe. Dvni gvray mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe kaq svng gvray í laq èshvmv̄nnøng.